Мыйсянь заводитчӧ чужанін? Кывсянь, бать-мамсянь, сьыланкыв да кывбуръяссянь, али, гашкӧ, чӧскыд пуӧм-пӧжассянь? Быдӧнлӧн та вылӧ аслас вочакыв. И дерт жӧ, чужан мусянь ылын олысьяслы окота аддзысьлыны ас кодьыс жӧ ӧти край, кар либӧ сикт-грездъясысь петалӧмаяскӧд. Та могысь и артмӧны землячествояс да автономияяс. Комиын татшӧмыс уна, 150 сайӧ. На лыдын и Перымса комияслӧн автономия. Артмывліс сійӧ 11 во сайын. Коркӧ ме сідзжӧ висьталі Аркадий Васильевич Мошевлы, сійӧ кор меным висьталі, что тэ жӧ вот тӧдан национальнӧй блюдояс, национальнӧй традицияяс, вот, кор ме татчӧ локті овны, ме сразу жӧ заводиті национальнӧй кухня, вот, сурӧс да мыйда, вот, пӧжны. Вот, и сійӧ меным висьталіс, тэ жӧ пӧ, ну, верман, вот, тэ пӧ автономия или землячество, вот, зарегистрировать, ну, ость, и чтобы ты уже там всегда вӧлі тэ, это, ӧтлаын. Ме Аркадий Васильевичлы висьталі, мыйла миянлы землячествосӧ. Ми сідз бура тэкӧд олам. Ме сійӧ висьталі, что это не культура, это колӧ культура. Аркадий Васильевич Мошев, нималана серпасасьысь, чужліс Кудымкарын. Москваса полиграфическӧй институт помалӧм бӧрын воис Сыктывкарӧ да уна во уджаліс наукаяс академияын да небӧг лэдзанінын. Сылӧн иллюстрацияяс мичмӧдлісны коми мойдъяс да мифология йылысь небӧгъяс. Комиын уджавлісны и мукӧд пермякъяс. Тайӧ учёнӧй, филологияса наукаяслӧн кандидат Вера Васильевна Пахорукова, Любовь Степановна Грибова, учёнӧй-этнограф. Тайӧ йӧзыслы Коми Республика лоис мӧд гортӧн. Нималана йӧз йылысь талун казьтывлісны жӧ. Перымса комияс орчча коми зырянаӧс векӧс лыддисны матысса рӧдвужӧн. Ӧд миянлӧн оласногыс ёна ӧткодь. Уна во чӧж комияс ёртасисны, вуджлісны пермякъяс овны орчча республикаӧ. Велӧдчисны Сыктывкарын, а сэсся и кольччисны овны Коми муӧ. А нылыс татӧн университетын велӧдчис, татчӧ кольччис, а сэсся понімӧ шогавны, здоровьеным лоис умӧль, и миянӧс перевезли, Шошкаын миян квартира со всеми удобствами. Вот сэтчӧ. Шошкаын мем ӧдйӧн гленитчӧ, миян сэтчин ӧдйӧн бур хор. Миян хорас ме тоже ветлӧті, но ӧні мем учӧтик кага. Ме пестуйта. Правнук менам, менӧ вермат поздравить. Менам чужан лун, да ме ёна сійӧн тоже радейта, и челядьӧс радейта, да мем тон внучка ни пермячка быдмӧ, сійӧ мем коми. Велӧтам. И сыкӧд сьылам да йӧктам да, о, бура олам. Сылӧн внучкыс учӧтсянь, вот этатшӧмсянь ветлӧтіс шуч миян дінӧ, землячествоас. Этатшӧм национальнӧй паськӧм вурӧмаӧсь, а Рита оз дышӧтчы. И ветлӧтіс. Уйим быдсянь, но ведь челядьӧс. Клубокыс миян ӧдйӧн крепыт. Миян ӧдйӧн сійӧ дружнӧй. Кыдз называется, кытчӧ пӧ ем, сэтчин и сунис мунӧ, сэтчин и гӧрӧд. Ми сідзжӧ. Некутшӧм миян перепитье, некӧр спор эз вӧв, некӧр. Вот велӧтны дак велӧтны. Йӧктыны дак йӧктыны, чтоб вот, ме тайӧ кыдз шуи, чтобы душа горела, а не ля-ля-ля сэтшӧм. Праздникӧ локтам гуляйтны. Кыддзез увтӧ пуксям, сьылам да йӧктам, Шошкаӧ мунам сідзи жӧ. Да. Мый Зеленечӧ, мый Шошкаӧ мунам. 11 во сайын, кор артмис автономияыс, медся водзмӧстчысьясыс медводдзаяс лыдын пырӧдчисны землячествоӧ. На лыдын Антонина Ильинична да Маргарита Алексеевна. Талун на кындзи нӧшта на унаӧн ветлӧдлӧны автономиялӧн чукӧртчӧмъяс вылӧ. Эм перымса комияслӧн весигтӧ асланыс сьылан котыр. Нимыс сылӧн «Иньва». Кама юлӧн шуйга вож серти нимтісны ансамбльсӧ. Ми важын эгӧ пантасьвӧ ӧта-мӧднымкӧд, потому что вӧлі коронавирусыд, вот, и с прошлого года уже эгӧ пантасьвӧ. А талун бара ӧтваасим да, бара чукӧртчим, и, может, и сьылыштам, может, и йӧктыштам, и радуйтчам, что ӧтваын талун. Во-первых, ми асваным кывйын вермам баитны ӧта-мӧднымкӧд. Вот. И вот эта встреча, радость, это миян вӧсна сьӧлӧм вылад вуджӧм во. Кывза, значит, сёрнитӧмсӧ, баитӧмсӧ. И сійӧ, конечно же, это общение, радость. Вот. Ӧта-мӧднымкӧд. Тоже песнянымӧс, асьным кӧ песнясӧ сьывамӧ. Вот, сійӧ жӧ ӧдйӧн и бур сьӧлӧм во. Ну, что такое автономия? Это, наверное, прежде всего маленький кусочек родины для каждого из тех, кто в автономию входит, и чем она дорога для каждого, чем она ценна, что, собираясь вместе и вспоминая свою малую родину, добывается что-то ценное, то, что передается дальше потомкам, не позволяет потеряться памяти о своей родной земле. Поэтому я искренне поздравляю вас. Коми-Пермяцкая автономия известна как своими проектами, так и участием активным в проектах Дома дружбы народов. Я вас поздравляю искренне еще раз с юбилеем. Желаю, чтобы вы и дальше, Василий Иванович, также активно участвовали во всех мероприятиях, побольше молодых людей вовлекали в автономию, потому что им продолжать и, не передав знания следующим нашим поколениям, потомкам, нельзя сохранить память о Родине. Перымса комияс тшӧкыда шуӧны: ми пӧ, коми зырянаӧсь, ог ёна торъялӧй. Кывным миян ӧткодь, ӧта-мӧдӧс зэв бура гӧгӧрвоам. Но эмӧсь и аслыспӧлӧслун, шуам, чӧсмасянторъясӧн. Туруна сёяныс налӧн уна пӧлӧс. Сійӧ жӧ пистик, рочӧн кӧ, хвощ полевой, да пикан, сныть турун, уна сёянӧ пуктӧны. Миян комияс татшӧм турунсӧ оз нин сёйны, вунӧдісны. Пермякъяс талун сідзжӧ петкӧдлісны да чӧсмӧдлісны аслыспӧлӧс пӧжасӧн. Выпечкаыс керсьӧ бездрожжевӧй. Ну, мый тэчисӧ няняс, чтобы няньыс кыпӧтчис. Вот. А сідз бездрожжевӧй. Ну и мый миян, пирӧггес керӧны на бездрожжевом тесте, черинянь тоже на бездрожжевом тесте. Начинкаыс ас пӧлӧс да, вот, пистик миян сэтшӧм, вот, сія как бы бренд, коми-пермяцкӧй бренд. Вот, сы бӧрын сія, кыдз сія шусьӧ, пикан. Но сія етшажык пуктана начинка, сія сідз сёйӧны. Вот, квасӧн разбавляйтӧны, сэтчӧ крошитасӧ картошка и кыдз будто окрошка. Вот. Сы бӧрын мый эшӧ. Ну вот пельняньсӧ ме уже шуи, что не пельмени ми шуам, а пельнянь. Вот. Пель — это ухо, нянь — это хлеб. Вот ми сійӧ видзам миян сёянӧн, коми-пермяцкӧй сёян. А сы бӧрын сія уже паськаліс, пельняньыс быдлаын. И шуӧны и сибирские, и уральские, но ми видзам, что сія миян. Я думаю, это не безосновательно. Сёйисны чӧскыд пӧжас, сур да ырӧш видлісны, воис кад и важ нога ворсыштны. И три, четыре. Ӧти, кык, куим, рачкис. О, но теперь тебе придется его обнять. Три, четыре. Ӧти, кык, куим, рачкис. Но теперь обнимите. Ӧти, кык, куим, рачкис. Перымса комияс кужӧны ёртасьны и асланыс землякъяскӧд. Тшӧкыда асьныс Иньва котыркӧд ветлӧны чужанінӧ. Артмӧ и сідз, мый Перымса гӧсьтъяс волывлӧны Сыктывкарӧ. Со и талун Юсьва сиктысь «Песни Пармы» сьылан-ворсан ансамбль воис. Котыртчылӧма ансамбльыс вит во сайын. Сылӧн веськӧдлысь Геннадий Михайлович Исаков 25 во юрнуӧдіс мужичӧйяслӧн котырӧн. А сэсся мӧвпыштіс чукӧртны и нывъясӧс. Репертуарыс ыджыд. Сьылӧны рочӧн, коми да перым коми кыв вылын. Но творческӧй мортлӧ некӧр гортас пукавны, сылӧ колӧ дальше творитны. И вот сія корис гажа иннезӧс, мича зоннезӧс, кӧдна орсӧны миян инструменттэз вылын, и миӧ понім сьывны. Сьыланкыввез. Миӧ сьыланкыввез сьылам Парма йылісь, про любовь сьыламӧ миӧ, том пора йылісь сьыламӧ миӧ. Сідзжӧ миӧ унаись ни ветлімӧ быдкодь фестивальлез вылӧ, кытӧн миӧ мыччалам ассиным обряддэз, ассиным культура, ассиным стряпнянӧ вайӧтамӧ. И сідзжӧ миян паськӧм, коми-пермяцкӧй, вот эта дӧраись керӧм. Этнӧн миӧ вот выступайтам, петам сцена вылын. Стилизованнӧй. Талун эшӧ миӧ понам выступайтны асланым костюммезӧн, стариннӧйезӧн, кӧдна миян кӧркӧся отир новйисӧ и баббез. Баббез, да, и нія нылӧн вӧлісӧ праздничнӧй лунӧ кӧр сія новйисӧ паськӧмсӧ. Миӧ жӧ нія сарафаннысӧ вермим сохранитны, и вот ӧддьӧн сэтшӧм удовольствие, что миӧ ніӧн вермам талун петны сцена вылӧ и мыччавны ассиным сідзжӧ культура. Во чӧж гортын пукалӧм бӧрын, кор коронавирус унаӧс йӧртліс да эз артмывлы ёртъяскӧд паныдасьлыны, талунъя аддзысьлӧмыс пӧ быттьӧ ловъя сынӧд кодь. Бара на тӧдсаясӧс лоӧ аддзылӧма, шоныда сёрнитӧма, сьылӧма-йӧктӧма. А ӧд буретш та могысь, гашкӧ, и артмывліс Перым комияслӧн автономияыс. А медсясӧ мед йитӧдыс чужанінкӧд эз ор, челядь да внукъяс тӧдісны оласног да кывсӧ. Ӧд кӧть кымын во эз ов мортыс выль оланінын, ылысянь чужан сикт либӧ карысь, век жӧ ичӧтик рӧдина пыр коляс медся донаӧн да мусаӧн.